Balei, balei ong batai na, balei ong batai na. Uniform, uniform. Bai, asal kita. Uniform. Saya habis, Pak. Uniform. Ni, sa ki u brang ka FIR. Ni ong sa ni kren. Ni ruh na FIR ka lai ta. Na FIR ka lai ta. Okay. Sa ei ka charge. Ni ni charge ni na FIR. Ni phi ong ni klem. Phi ong ni klem ai la ban sim sweater. To kylli ki khun jong phi. Men ki khun na jingkhiah. Ngim tip. Tang ban ïa ki phong na. Ngim tip. Mynta ki link ba ki link ngi ba ki khun jong ngi ki leh da ka jong ngi ngim tip. Ki don jaiñ ki ïoh phong slipper. Mo ngi ai la. Em ba ki katu ka rukom rung hi phi dei ban ai kot ai sla shuwa ïa ka shnong ne ïa ka rukom. Ngi ki without permission ngi tip. Phi la kren ba ma shnong. Shu rung ba dahar. Phi ïa wan lai ma shnong. Tang ngi dang tang ka thep lok rung. Tang ka briew ngi dang. Tang ka kmie bad ki khun ngi shong. Em, ka rukom. Trei lang i ding ba shnong ba kan kom. Kam lu te company u briew. You bring that person with FIR. You don't. What I am doing my duty, don't. Even I request you, you are putting a post now. Look, look. One right to buy FIR. One right to buy FIR. Okay. One right. Balei, unde kam jama, unde kam jama balei. Tu para army suspect. Tu para army jong nga bapli u la don hangne naduh mynstep naduh mar ïa u kat bol wan bapli. U kylli bapli. Wa hana phin sa tip, hana phin sa ïa u ta ong. Lei ngi don hangne. Ai ham. Hap ai jingshai ngi khun jong ngi ruh lada ki leh bakla. Tang ma ngi kwah ban ïakynduh ïa kita kiba ai FIR ruh ngi kwah ban ïakynduh. Kwah ban ïakynduh ïa ki ma. Lada bakla ki khun jong ngi ruh ngin pan map ma ngi ka kmie dei ra. Ban ai ki ngi shon ban ïarap ïa ki. Tang ka mynsiem ngi ban kylliang ban siew kylliang lang mar kylliang. Ngi ban shu hap sang shu em shu rak. I hap, mynne phi kylli ma phi, ïa kine ki pulit, mynne na ka daw aïu ki jubab aïu. Batai kim batai, kim batai ki re, ki batai bi, mynta ki ong mynta shakut. Ni ki batai ki nang wai ru shuwa. Ba ni nim tip ka bneng ka khyndew. Nim tip ka sdang ka kut ka mynai hai. Shura ha kut balei. Ni ki ba bala ba sini ni shong wai. Ni leh kumno. Ka long ka ba em. Ndai ka ba song. Ba un shu wan rup rup un shu khlieh bit rup rup. Ndai ban tan ka. Ndai kam pat pynïap briew rup ka. Pat lute pat tu rup ka. Ni dei ban ong. Sha ba pynpai phi dei ban kiew. Ang ka ïa shu dei ïa ka. Shnong ba phi leh rup ta leh rup ta. Dei hak nem dei. Dei ba leh ban shu wan rup rup. Palat ïa utu nong shu pynïap briew pynban. Palat ïa utu nong lute nong sono pynban. Kata la pynshitom ne em u neng ïoh ba u dei u banabar ïoh ne la poi sha shnong ne kata ne la transfer u shawei ne. Kata kaba nga kwah ban buh jingkylli. Lada phi long active dei long silencer. Nai leh shiliang. Nga kwah ban buh biang ka jingkylli katto ka jingjia shapoh Mukroh ba shah siat ki Khasi jong ngi ha ki pulit Assam, hato ka sorkar ka la kem ne em ïa ki pulit Assam, ka la wanrah ne em hangne namar la siat ïa hapoh pud u sam jong ka ri ka jaitbynriew jong ngi, la register case ne em ïa ki, hato ki paidbah ki la ïoh ne em ïa kata ka jingshai. Kata ka dei ba nga kwah ban buh jingkylli ka police department. Ka jingjia hapoh Gorfling, phi la shah pynïap ki Khasi jong ngi ha kiwei pat ki jaitbynriew, hato ki la pynshai ne em ïa kata sha u paidbah. Ka jingshah siat, ka jingshah pynïap hapoh Them Bijoy, hato la ïoh kem ne em ïa kita ki briew ba don kti ban pynïap ïa kita. Balei ïa ngi tang khyndiat ïa jingbakla la wan sei na ïing. Khlem da burom shuh ïa ki bahaïing basem, khlem da burom shuh ïa ka shnong ka thaw. La leh kum kitu ki la, balei ki la dei ki mafia. Criminal ïa ki la pynïap briew. Ne ki la dei ki ei ne. Kata ka dei ba kwah ban buh jingkylli. Ngi pynrem jur na ka liang ka seng. Namar ba ngi i na ka por sha ka por. Te ba ki khun Khasi jong ngi, ki samla jong ngi, lada bakla tang khyndiat ruh nei. La kut, la wan tan na ïing. Ban kem lei ngan ong ïa phi, ym dei shuh tang da ki sngi, tang da ki second la ïoh ban kem. Hynrei ïa kita ki briew kiba pynïap, ba shim wat ïa ka mynsiem briew. Kiba don ha ka uniform. Kiba siat pyllait pyllait. Em em. Haba ong ïa ki Border Security Force, ki ban ïada ïa ka jaitbynriew, ki ban ïada ïa ka ri, hynrei ki dei ki nongpynïap ïa ki nongshong shnong jong ka ri. Hato la leh aïu kata, kata dei ba kwah ban buh jingkylli hangne. Namar ba na ka por sha ka por ngi i ba ki case ki jah la ka jah. Ngim ïoh sngew shuh, ym ju ïoh update shuh. Na ka liang ka jong ngi ngi kwah tang kawei ba lada ka aiñ ka treikam ka dei ban trei salonsar ïa baroh. Ngim sngew ei ïa ki jingshah kem ki dkhot ki member jong ngi. Phi i ba ki kmie ki kpa jong ki ki jaw mat. Ngim sngew ei namar ki la shim ïa ka rai ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Kam pher lada ki don hapoh ruh. Hynrei ka mynsiem ka ïeit ri, ka mynsiem ban ïakhun hapoh jong ki na bynta ka ri kam pat lip. Bynta ka HNYF ka long ready ha kano kano ka por ruh na bynta ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ngin pynrem jur ïa ka jingleh riewkhlaw, ngin pynrem jur ïa ka jingleh mynthi. Ngan kren biang kum ma phi leh ban ka issue jong ma shi nga hap kylli. Shano kato? Shei utu SP. La transfer ne em u sha Tura. Ha? Shano? Ki jah kine ki case. Haduh mynta pat ba usa ka umdong, usa ka nengo. Hato ngin nang shaniah ïa ka sorkar. Hato ngin nang shaniah kata ba bisu ang na ka por sha ka por ngin ïa trei lang. Ngin ïa rat dangkhong ïa ka jingsniew. Hynrei lada bakla ma ngi ki seng balang tang khyndiat. Tang da ki second da ki minute. Phi la kem bad kaba sngew khlan bad sngew thamula ka long. Ym ap ba ki bahaïing kin da wan kin da kylli ruh. La dep register case, la dep leh na dong sha dong. Ngim sngew ei ngim tieng. Leh ïa kaba phi dei ban leh. Tama haba phi leh. Lada phi dei shisha ki shlur, lada dei shisha kita ki phong uniform, leit ruh ban leh sha ki border. Leit sha uto u pud u sam, ba don ki Khasi jong ngi, kiba shong syier, kiba wan ki leh noh na Karbi, kiba wan ki leh noh na kiwei ki jylla, kiba wan leh donbor. Ym dei ban shu wan hangne hapoh jylla, hangne hapoh city, ban shu pyni power, ban shu pyni bor. Ban shu pynsmit, ban pyntieng, ïa ki paidbah, leit sha ki border. Lada phi dei shisha, kita kiba shlur, lada phi dei shisha, kiba don ïa kata ka jingkit khlieh, na bynta ka ri bad ka jaitbynriew, phi shong hangtei hapoh secretariat, jied ïa phi da u paidbah, phi long home minister, phi long minister ruh, baroh, ki ïa kitu ki MLA, la jied da u paidbah. Kynmaw mynta kaei ka jingjia pat, ïa ngi u paidbah, phi leh kumno? Haba la kut ka election, phi wan ïaid ryngkat bad ngi, phi wan khroh ïa ngi u paidbah, hynrei mynta. Kaei kaba jia ka jaitbynriew jong ngi, hangno ka jingkyrmen, hangno ka lawei ka ri ka jaitbynriew jong ngi, hato ngi don tang kane ka jait ka ri kaba Blei u la ai ïa ngi, ngi don tang ine i dewlynnong iba rit, shano ngin phet, lada ngi leit hapoh Assam ngin la dei ki refugee, lada ngi leit hapoh Bangla ngin la dei refugee, balei ruh ki BSF kim kem ruh ïa kitu ki kharbang, Bengali kiba don hangne PB, kiba wan bsuh tuh, bsuh napoh Silchar, kiba wan bsuh napoh Bangla, kiba rung beaiñ, rung jubor hangne. Hynrei ba sngew thamula ka long, ba don pat sa kine ki jaitbynriew jong ngi, kiba ïarap ïa ki, kiba kdup ïa ki. Kiba ïada ïa ki, kiba pynïoh EPIC ïa ki, kiba pynïoh residential ïa ki. Hato, nga kwah ban buh kane ka jingkylli. Leh aïu kita ki nongmihkhmat. Na ka liang ka seng, ngin pynrem jur ïa ka jingleh umdum, bad ka jingleh bym sngewthuh jong ka police department, ban burom ïa ki shnong ki thaw, khamtam eh ïa ki longkmie ki longkpa. Khublei shibun.